B'aj ojtxe ti'j ttanmin Dios Israel, tu'n tajchlaj toj ttxuyil nim a' Mar Rojo tb'i. Tze'ntzile tten kyik'x, qu'n nti'taq bark ikju? Toj nwutz b'a'la qa noq ixa'la a'. Yajtzile kye k'wal, tze'ntzile tten kye tej kyik'x? Tb'anel jun b'itz ma txi kyb'itzin qe netz' k'wal, ntzaj kyqanin jun xjelb'itz te qe qkyaqil. Tze'ntzun tten xjlajex ttanmin Dios toj ttxuyil a'? Tze'n tten? Tze'n tten? Tze'ntzun xb'ant ikyjo? B'i'n qu'n noq tu'n tipen Dios. Ajo b'itz lu'n ntzaj tna'n qe ajo jun b'aj ojtxa ti'j ttanmin Dios Israel, a otaq chi etz ti'n Dios tjaq' tkawb'il jun tnam Egipto, antza otaq chi tzab'antex, antza nku'xek ti' kyk'u'j, nchi laqtz'aj, nti'x kyiwletaq kye xjal antza ojtxa. Atzan tnam lu'n i jaw kub'sin kywutz te Dios: Tata, qo tklomela! Kutzen chi Dios, tzaj q'aq'en tk'u'j Dios kyi'j, i etz tklo'n Dios. A Moisés q'olb'ajtz tu'n Dios tu'n tkub' nej, tu'ntzan tkletjo ttanmin Dios. Me atzaj te' kypon kanin twutzjo ttxuyil a' chi Mar Rojo tb'i, nti'taq tumel kyb'e tze'n tu'n kyxi'ye. Atzaj te' kyaj meltz'aj kyi'jxa, a luqe aj Egipto, aj q'ojqe, lipcheqetz kyi'j. Titzin kyq'ma' xjal lu lo? A i jaw xob', i jaw lu'lin, i jaw qewjan, ex i b'aj yolb'en tu'n kyxob'el. Qo kyjel kyim tzalu'n, chi chi, nti' qumel ja'na, tze'ntzun qo xe'l, lu ttxuyil a' tkub' qwutz, luqe junjun tij wutz ite' qtxlaj, extzen lu aj q'oj lipchetz, axtza pe chwinqel tzalu'n ja'na, nti'tl tumel, chi chi. Titzin xi tq'ma'n tmajen Dios Moisés tb'i kye xjal lu'n? Mi chi b'isin, a te Dios k'elel klon qe qkyaqilx, qale mi qo b'isin ex mi ja qlajo'n qib', qale ka'n qyonku, a Dios kmojel qi'j. A ntzaj tqanin ajo xjel tzalu'n, tze'ntzun tten jlajexjo ttanmin Dios toj ttxuyil a'? Tu'n tipen Dios. A xi tq'ma'n Dios te Moisés: Q'imxte ttze tib'aj ttxuyil a'. Kutzen chi Moisés, jun ichin tb'anel nimel, ex atzan te tel qnik'in chi tzaj ti'n Dios jun tij kyq'iq', xupel te a', ex atzaj tej qsqix, ya otaq chi jaqtz'aj ttxuyil a', otaq tzik'x jun b'e toj, ex iktzin i ik'xi ttanmin Diosjo toj ttxuyil a', Mar Rojo tb'i. Atzin kye aj q'oj kub' kyb'isin: Qo lepex lajol kye, chi chi'. Atzaj te' kypon kanin tnam te Israel tjlajxi ttxuyil a', tzaj tq'ma'n Dios te Moisés: Q'imx jun majl ttzey tib'aj ttxuyil a'. Ex iktzin ok mujpaja ttxuyil a', ex ayetzan aj q'oj otaq chi ik' pon toj nik'jan ttxuyil a', ex i b'aj xi mulq'aj, ex axtza i kyij kyim kykyaqilx. Tze'ntzun tten tjlajex ttanmin Dios toj ttxuyil a'? Noq tu'njo tipen Dios. Ajo Tyol Dios lu'n nim xnaq'tzb'il ntzaj ti'n te qe. A te tnejel, atku iky ta' qe qchwinqel tze'nku tnam ojtxa, otaq tzab'anx toj nya b'a'n, ex atku iky npon kanan qe qchwinqel, otaq qo jtz'et, nti'x qumel, nti'x qtxolel, a nqo oq', nqo weqe, nqo b'isin, atla maj n-okx tq'o'n tajaw il toj qnab'l, qa noq ta' aku chin kyim we', mojqa k'wel nb'yo'n we' wib', nti'x wumel tzalu'n. Me ti'tzen b'ant tu'n tnam te Israel? I jaw kub'sin kywutz te Dios, ex atzen te Dios tzaj pax tanmin kyi'j. Ikyx te ja'le, qa ma qo jaw kub'sin qwutz te Dios, ktzajel pax te Dios tanmin qi'j, qo tzajel tmojin, qo el tklo'n, ex qa ma qo jtz'et ma qna', qo eltz tko'pin Dios tuk'a tipen. Ex qa ma qo pon kanan toj jun qchwinqel tze'nku tnam ojtxa, nti'taq kyumel, lu ttxuyil a' lu at kywutz, luqe aj q'oj lipcheqetz, a nti'x ttxolel, nakaj ma qo jpet, ma qo jtz'et, nti' qtxolel. Bueno, chitzen te Moisés kyjalu'n: Kyyonku'y, mi chi yekja, qale kynimb'inxa, a Dios kkolel qi'j. Mi ja kylajo'n kye kyib', mi tz'ok kyq'o'n te tpajul, mi chi ja yasin, qale kyyonkutzin a k'wel tb'inchin Dios qi'j. Qa at qnimb'il ti'j Dios, exla qa otaq qo jtz'et, exla qa nti' qumel aj tkub' qb'isin, me qa ma qe qk'u'j ti'j Dios, ax te Dios ktzajel mojin qo. Ante ntq'ma'n toj Tyol kxtyan toj Éxodo 14:14: Vuestro Dios peleará por vosotros y vosotros estaréis tranquilos, tranquilo. Ti'tzen te yol tranquilo? Cheb'a nej. Mi ja qlajo'n qib', mi ja qb'uk'an qib', mi qo jaw rin, cheb'a, cheb'a taj, cheb'a, cheb'a. A Dios ktzajel q'onte tq'ob' quk'a, a Dios ktzajel mojin qe, cheb'aku, mi ja tlajo'n te tib', mi'n, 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 qale cheb'aku. Tze'ntzen tten tjlajx ttanmin Dios toj ttxuyil a'? A noq tu'nju tpoder Qman Dios. Qo b'itzin jun majl ti'j, tzich'in kye kyyol ti'j, qo b'itzin jun majl ti'j. Ojtxe ti'j ttanmin Dios Israel, tu'n tajchlaj toj ttxuyil nim a' Mar Rojo tb'i. Tze'ntzile tten kyik'x, qu'n nti'taq barco ikju? Toj nwutz b'a'la qa noq ixa'l a'. Yajtzile kye k'wal, tze'ntzile tten kye tej kyik'x?